जय धरम। सरना धरम गही जितना नम्है आलर रअनर होरमारिन पुना एन जय धरम नन्दन। इन्नेन बरचकादन बिरसा सिगड़पा, बिरसा उराँव पूर्व सैनिक। और इसन नम्है धरम गही, नम्है कुन्दुरका, नम्है ककड़ो लाता गही, चाला आयो गही उर्मी इसन दृश्य इथरा लक्की रई। और ईद नमा गे बहुत ही सौभाग्य की बात है कि नाम प्रकृति पुजारी, नाम जल जंगल जमीन गही मालिकत और संगे संगे नम्है जो चाला आयो, ईद बहुत ही अद्भुत और अविश्वसनीय है कि, लेकिन माने मिसन बरार की उर्मी अपन ख़न्ने गने उर्मी इथरा लक्की रई। ईद नमा गे, नम्है कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा गे, नम्है आदिवासी ख़ोंड़हा गे बहुत ही दव कत्था है कि एन बाकी नम्है जितना भी आदिवासी परिवार ता आलर रअदर होरमर गे ती अर्जी ननोन कि नाम नम्है धर्मन, नम्है कर्मन, नम्है भाषा संस्कृतिन दव लेखा संरक्षण ननोत, ताकि गोटा संसार दव लेखा सुखमय और धर्मेस गही एख़ नू दव लेखा उज्जो ओनोम ओक्को। होरमारिन जय धरम। निंग्है मोबाइल नंबर चिआ तो, लेकिन संपर्क नना बेद्दोर। या मोबाइल नंबर के, 8340301480। ठीक, जय धरम। जय धरम।